Nenya yemɔ, Nenya Adɔnga dame nɔ, mɔɔ ka kɔle yɛ abusua kpanyinli wɔ azule ne, ebia ne a mɔɔ le Azanwule ebia la. Yemɔ, yɛ nenya zo a didi mɔɔ yɛvi nu a. Yemɔti yɛvi nu a, saa yɛbadi abakwasɛm, na yɛze ye bɔbɔ a, ɔsɛ kɛ yɛdwu ye bie. Yemɔti abusua yɛ muala yɛyɛ adwenle ko. Mendɛ mɔɔ bɔ gua nu a deɛ, ɔyɛ me didi didi la, ɔdaye yɛba yɛziele abusua kpanyinli ne a. Ɛnee yɛha ye a kɛ, ɔsɛ kɛ yɛtɛnla aze na yɛkpondɛ belemgbunli. Na nenya baho ɛkɛ la anzi la, ɔdɛnla aze, na ɔva duma ɔmaa mɔɔ ɛbahema mɔɔ le belemgbunli ne, mɔɔ ka kɔ dezo ɔmaa yɛvi zo la adiema. Ɔsɛ kɛ bɛziele bahema mɔɔ Azanwule abusua ne mɔ a yɛzie yɛsie. Yɛkpondɛ dɔɔnwo mɔɔ ɛbahema dule adenle a, yɛ belemgbunli ne vale yɛle asa ye bahema. Yemɔti yɛ nɛ bahema yɛle caretaker. Ɛnee kɛ ɔdwule mekɛ bie la belemgbunli hyele, abusua mgbanyima mɔɔ bɔ gua nu a. Yemɔti ɔrale ɔyɛ caretaker. Nwane a ka ha na yɛahye ye anu a, yemɔ a yɛde yɛlale a. Yemɔti ɔwɔ nu a dede mɔɔ belemgbunli ɛhɔ ye nɔhalɛ adenle la. And okay, yemɔ a yɛ administration deɛ ne, yewu. Yemɔti ɔsɛ kɛ yɛkpondɛ ɛbahema fofolɛ, na yɛkpondɛ belemgbunli. Na abusua yɛdoale adwenle zo. Yɛhɔ ne yɛdwu ɛkɛ la, ɔsɛ kɛ nenya yɛsie ye. Yɛzie yɛwie la, ɔsɛ ebia ne nenya Tankoa abusua. Yemɔti ɛnee abusua kpanyinli noko anga, yeanyia deɛ bie mɔɔ ɔdaye ɔkulo la. Ɔva duma zo a bɛva bɛmaa na ɔdole ɛkɛ. Na abusua kpanyinli wɔ bɔ zo a duma la, na ɔka ye, yemɔ bɛnyɛ caretaker bahema, menli agya zo agyinla abusua ne anu. Ɔsɛ kɛ bɛsie tufuhenle ne sua azo, na yɛahɔ yɛaboa abusua ne na yɛazie yɛ. Ɔrale kɛ tufuhenle ne mekɛ zo, ɔyɛ dɛ ɔvinde Awulae anyunlu. Awulae ahanle, abusua kpanyinli ali adom a. Bɛzie Kenlɛnzile. Bɛvindele, ɔka kɛ Yalɛ ɔsɛ kɛ bɛda Yalɛ. Ɛbahema agya zo yeagyinla ɔse ɔdaye ɔziele abusua kpanyinli a, ɔti ɔvinde mɔɔ kɔle abusua kpanyinli ne, abusua kpanyinli bieko. Yɛava akpondɛ ɛrale a. Yɛzoa yɛ nwo yɛhɔle Awulae ɛkɛ. Yɛatransfer yɛ, yɛayɛ Eikwe. Yɛde Eikwe yɛahanle. Bɛazoa yɛ kɛ zie yɛara. Bɛrale bɛse bɛtie edwɛkɛ bɛvi abusua kpanyinli anloa anu. Yemɔti ɔmɔ bɛdele kɛ nenya Tankoa yemɔ yɛɛ ɔde ebia ne a, yemɔ nenya hanle hilele ye a. Ɔka la maanle sonla wɔ nwolɛ. Maanle sonla bɛfɛlɛ Kofi Abudu. Ɔdom le bie. Na ɔhɔ ɔzɛlɛ mɔɔ ɔlɛka mɔɔ bɛlɛbɔ duma kɛ asomasi yeali la ɔse no. Nenya mɔɔ bɛlɛbɔ ye duma mɔɔ le ne eza bɛyɛlɛ ne, yemɔ nenya Tankoa yemɔ yɛɛ wɔ zo. Ɔhanle ye a la yɛɛ menli ne di ye nu, hee, yebɔ duma o, yɛbazandele ye. Eze yɛpia yɛ nwo yɛahɔ Eikwe. Yɛhɔ Eikwe la yɛmaa yɛlɛ muanle, yɛbadole ye a. Bɛdi ye a maanle yemɔ ɛkɛ awie la, yɛda ko bɛrale ye a. Bɛrale bɛbizale, yɛ abusua kpanyinli hilehilele nu a. Ɛnee ɛleka mɔɔ mendua ɛkɛ la kɔla ndelebɛbo bɛnyɛ gyima. Yemɔti bɛmaa yɛdele ɔ bo wie ɛkɛ, yemɔ bɛzie tufuhenle wɔ sua ne azo. Na yɛlɛ maanle mgbanyima la. Ɛnee tufuhenle nee maanle mgbanyima mɔ, na eza bɛgyinla, bɛnea sua. Na abusua kpanyinli nee bahema bɛ nwiɔ bɛara bɛadɛnla aze, na bɛavɛlɛ abusua, na bɛadoadoa adwenle. Bɛmaa yɛ siane nsia, yɛ sua mɔɔ yɛayɛ asa zolɛ, ɛhɔ dua la. Saa siane nsia andwu, na yɛamba deɛ a, yɛ sua zolɛ ayɛ dunzu. Ɛkɛ ne yɛ bahema ɛvi ye pɛ nu ɛhanle kɛ, abusua kpanyinli dule zo a mɔɔ ɔdule yɛ ne munli, yemɔti yɛannyia yɛandu ye. Yemɔti ebia nu, bɛmɔ bɛbadɛnla aze. Awulae agyakɛ anu gyinlavolɛ, mɔɔ le maanle kpanyinli kɛha edwɛkɛ la ɔse, Awulae se, ɔka ye amaa yɛ muala yɛade kɛ abusua ne ɛrɛla, na ɔmaa bɛ adenle na bɛzie bɛ belemgbunli. Yemɔti ɔlua zo ɔmaa yɛ maanlema ko bizale kɛ, Awulae kola sie belemgbunli wɔ abelɛ mɔ. Yɛdayɛ mɔɔ yɛlɛ yɛ ebia la, yɛngulo yɛnzie yɛ ebia ne. Ɔyɛ pɛntɛpɛntɛ wɔ ɛkɛ dedee, bɛfɛlɛ se yɛkɛ yɛra sua. Yɛvi ne ɛhane Kule. Yɛra sua. Kule, ɔmɔ kɛ anoma 9th. Yɛka dɛlɛ bɛse, Awulae ɛmaa adenle kɛ bɛzie belemgbunli. Na awie mɔ, sɛbesɛbe debie le ɛ deɛ la, ɛfa wɔ sa bɛne, yɛɛ ɛdi wɔ debie a. Yemɔti ɛnee abusua kpanyinli nwu ye kɛ ɔmanhenle anga nɔhalɛ angile ye. Ɔmanhenle kpondɛ ava yɛpɛ yɛazie, Azanwule abusua ne ebia ne, yeava yeamaa yɛ. Na tɛ zo a ɛnee ne nyɛma hanle ye a. Yemɔti ɔdi ɔto nu a, ɔnyɛ boɛ. Yemɔti ɛnee ɔsɛ kɛ ɛleka mɔɔ adenle ne la la. Kɛmɔ ba ne nyɛma, ɛleka mɔɔ pon ɔwowolɛ, ɛkɛ ne zo ɔpon ɔsa la. Ɔgyinla zolɛ. Anoma demuala yɛwula belemgbunli sua nu, kɛmɔ maamɛla se yɛra, ɔsiane kɛ bie a, saa kpɔlɔ ɛra ne nwo a, dapɛne, saa kpɔlɔ ɛra wɔ nwo a, kenle ko bɔbɔ bɛwula ye a, bɛfinde. Bie ɛzi azua kɛ yɛnea azo. Yɛ abusua gyinla, abusua kpanyinli gyinla, yedo sa yevɛlɛ abusua. Maanle mɔɔ fɛlɛ bɛ ɔyɛ boɛ ɛlɛvɛlɛ bɛ. Menli mɔɔ kɛhola ba la ɛra. Yɛwula belemgbunli sua nu, kɛmɔ maamɛla se yɛra, ɔsiane kɛ bie a, saa kpɔlɔ ɛra ne nwo a, dapɛne, saa kpɔlɔ ɛra wɔ nwo a, kenle ko bɔbɔ bɛwula ye a, bɛfinde. Bie ɛzi azua kɛ yɛnea azo. Yɛ abusua gyinla, abusua kpanyinli gyinla, yedo sa yevɛlɛ abusua ne. Maanle mɔɔ fɛlɛ bɛ ɔyɛ boɛ ɛlɛvɛlɛ bɛ. Menli mɔɔ kɛhola ba la ɛra. Yɛgyinla zolɛ mɔɔ ɛnɛ dɛ muala yɛvinde belemgbunli, yɛzoa ye. Yemɔti kɛkala Azanwule abusua ne, mɔɔ le Azulenloanu Azanwule abusua, kɛkala yɛnyia yɛ menle. Yemɔti yɛfinde yɛ ebia, yɛ ne bie sa. Tufuhenle, yɛda wɔ ase dɔɔnwo ne wɔ dendɛlɛ kpalɛ mɔɔ wɔva wɔdo Nzema Koyɛlɛ Eku anyunlu la. Kɛkala yɛbahwe yɛbikye abusua kpanyinli mɔɔ le ye ebia la, ɔdaye ko yɛadie ɔ kunlu edwɛkɛ.